Sota, Bos. Oke. Ah? Magaka makkoro, Bos? Makku memang okko mai, itajangi naliluna oto nappa maccabbu. Tabe, Om. Ita makku, Bos, ya? Padu tepasero, ya? Iya, makku mentomi ini pake tu, Om, apa? Ko iyaro anu e, tuli naliwe bapakku, ai maderri tassisanna toddo sala makkai reppa ni. Jadi makkomi tu ipake na. Kata-katana? Iya, kata-katana. Engka kore anto kata-kata makanja e. Koro matu lo. Bapa matu. Bata damo koro? Bang, tak da. Engka mani rupanna e. Pak gila-gila anu daripada lalle ko man makko engka e ala-ala anu musolatoni taiye. Dena apa? Kaperasa sampai diperes itu. Iya, itu kan kita susun deh. Macam yang mau koro? Kemana macam ini? Malam-malam tahu. Asli moko, Rom. Asli. Ini orang ini, Rom. Kekuatanna, di terminal na pasar sentral. Kemana kurang lengkap? Berani pilih bapak empat mau kilo koro nah. Pak, telur koro, ini koro makanja kare anu e, toko e. Oke. Kalau main mantap ini musik ya. Kilo lah, Pak. Itu yang kasih belana pule. Lopo kue. Lengkap. Eh, toko nolak pasti. Dia wase terminal e. Telak lah ni. Bener ini itu dapat ada nggak? Ya, ya, ya. Kombi. Oh, lengkap. Oke, plastik e. Eh, aku kue malape. Aku mapak putih, kan? Mata udah, iya. Mata memang. Oh, memang lu lupa. Bapakku kuro toko sebelah na. Beli repak ni. Eh, lah, ko iya, betul, ni. Tanda tu. Oke, materi-teri ko pura, memang tau e. Eh, nali betul e. Mana dari zaman kuno ko panglina ambokku, Pak, dena perkumpi. Dena perkumpi. Bah. Iya lagi. Tidak punya kopi nomi. Tak ada. Wih, tu warna pink makanja sibawa hijau. Ala mana ni tu? Dia orang kata bolong-bolong e. Iya. Aku sih, Rom. Iya, kau satu memang ni. Iya. Kenapa? Oh, iya ni, napoji ko anak-anak SD itu selesai-selesai. Iya. Tanya iya sama lu ni. Oke, antara materi ane. Cincau. Oh, iya. Kemana tu? Yang bici-bici tu, wala, Pak. Ini mau pelo, iya, Pak. Iya. Iya, cateringmu iyaga e. Toh? Dia tu naperlukan bapakku itu. Eh, manengka je anak sekolah mappelo? Kelo na Bapak gitu, Kak. Iya. Hai. Selai. Selai, oh, selai, selai, iya. Iya. Eh, dengar yang aga susummu. Oh, iya, dengar aga. Tuli susu badami pake. Makanya aku susu badan tu sehat tau e. Susu nambokku. Ah? Kalau tuang ini lupa apa, Pak, meni tacampur tu silaturahmi, poro-poro lemi susu nanang, maka burung isa. Eh, weh, macca lanang e, papresna Bapak betul? Iya. Engka tu kapang ada, iya, papres? Ada. Di mana, Kak? Mesin pres sebelah situ. Mungkin ni, tasappai. Iki. Engka tu mami. Panang kuru de, Nang, mu pres-pres ekke. Iya, ada ni tu, ceritakan ni, takar apa, dia boleh bawa mana kue ni? Eh, tadi masi re. Itu. Terbang juga beramu, aku tu, ya, masa dimasuk sama itu, ko? Ada keranjang kayaknya. Iya. Keranjang. Aku kerja poleki keranjang. Na poleki keranjang dah. Ih, ko memang aja, Bang, lo? Iya. Anu persen-persen kucari lagi, Kak. Engka tu kapang? Sebelah situ. Ya. Oh, iya. Ini persennya. Iya, di sini ada keranjang nih. Ada, Kak. Wih. Ada juga dimsum. Ada bakso. Iya, engka pelet kue. Iya, engka pelet kue. Es kristal. Iya. Ini tu es kristal, melli. Es kristal, iya. Iya nanti mucabu e, ona mappeleppang oto. Di? Makanya ni tu, tak boleh, dia boloki. Terus, terus. Apa itu, Pak? Ada minuman e. Siapa tahu mau kemana, boy? Tua-tua, kan, mantap ini, ye. Engka sa, ya, semua makan lagi, makamu e, ballo sase. Iya. Mana tadi ini? Iya, kan, tak? Iya. Iya. Kalau mana, ya, lu? Eh, kasih bakain nanti, nah. Bumbu-bumbu minuman, iye, taro, iye, cocolato, karamel, ane kebetulan, awas merusak iye pipi age. Wah, iya, perlu. Iya, itu memang. Ntar pasti, lu. Ai, bapakku sen. Mungkin ida pada-pada picewi? Boba itu, boba itu, boba lah, Bang. Mana perlu ke mana, Bapak? Perlu ke mana, aganung muna campuran aja de, Rom, lakur batim. Eh, kete-kete, masi orang lo. Dia te. Eh, merah malato. Buka. Dia te lah, Bang, gue. Eh, merah malang. Iya. Engka lokana. Iya, cocok ni loka. Kau je, boy. Pak bungkus nasi sala e tu, sama-sama maju-maju mabar kato e, ukuran ini e, pas dua sate kato. Eh, pupu. Kage? Pakai betul e. Anu apa pule ini, Tante? Bahan-bahan kue. Di sini ada agar-agar, terigu, gelas-gelas, dan masih banyak. Ada juga tisu di? Iya. Belum. Bagus sekali di sini, kutanya nanti emakku pergi beli ya barang-barang tuh. Mau Lebaran tuh? Tutup memang puasa. Ya. Yang kecil. Yang jeli memang aku tak bisa kata agar-agar boleh. Bukan tadi. Oh, aku pia lupai.